Happy birthday. I pianni na theihna ahi a. Pa, na kipahhuai thou a. Huai chiangin a, kuapeuhmah leng birthday kichi chu pianna champha ahih ziakin a, birthday to you chi in a, thum vei gen aw le. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kum nan ne ne, kipahthu genna. Kum nan ne ne, mangkhat tam lou thu leh kon gen dia. Kei, kum leh kum tamtak leh kei ta hia. Sanggam bang leng. Kei nei deuhdeuh tua. Himahleh bangchi hiam a diktak a gen thei chiah lem khollou khat in ka om a. A ziak chu gen siam lou ka hih ziakin a, kuapeuhmah in leng, a gen siam lou mah tuh ahi a, gen siam lou hi na, tuni'n Gen siam louhna tengteng tuni'n i gen mai vek. Hichibang a, kipahthu genna bang di, gen ngei khollou ka hi a. Gen ngei ka gen sa siam khol kei a. Huaiziakin, gen siam lou himahleh, tuna gen hi na, gen kipahman, kipah ziak ahi chin, huai na pom sak le uchin ka chi a. Huai banin a, Huai, thute, late, tamtak i gen khia ua, huaite leng, Pathian vualzawlna ahi a, Pathian in vualzawl zel a, tuni tanpha in a, a vualzawlnate i tang ua, a vualzawlnate i mu ua, huaiziakin a kipahhuai pen mah hi. Te in a, ka hon sin dia. Kipahna, ahihziakin, tun leng kipahthu genna, kipahthu genna sau lou nei ka ut a. Huai chu, ka kipahthu genna tawpna leh hi dia. Huaiziakin, Pathian thu i gen chiangin a, a sang chik a, pa leng a kipahhuai a, a kipahhuai vek ahi a. Huaiziakin sau lou in thumna kon nei dia. Ina, kipahthu genna, kipahthu genna leh, kipahthu genna a vualzawlna nei gen in. Tuni'n a, thum gam chom chom a kipanin, i sep theite, gen theite, gen in, sa in, i om ua. Kipahhuai pen mah, kei bang leng, kum tamtak hi tham tak ahi a. Hileh hichibang a, kipahthu genna gen ngei khollou mai ka hi a. Himahleh tuni'n, kipahthugenna, ka hon gen a, hiaite hi i theih tawp a kipak ahi chih na hon pom sak le uchin ka chi a. Huan a Pa, bangkim tunga Pathian nang na hi a, nang thil tengteng na thei vek a, thil tengteng na mu vek hi. Huaiziakin tuni a ka kipahthugenna uh leng nangmah kiang hong tung a, nangmah kianga gen hi dingin ka hon ngen ahi. Huan a Pa, kipahthute ka gen ta ua, i noptuamna tuamtuamte ka sa ta ua. Hiaite hi Pa, nangmah thilthawnpiak ahi. Huaiziakin kipak tak leh hoihtak a ka kipahthugennate ka hon neite uah, nang a thupi takin hon na sansak le teh, chih deihin leh tuni a kipahthugenna hong paite tengteng in kipahna thu kon gente uh nang hon na pomsak in chin a, ka Hondampa ka Toupa Jesu min in kong thum hi. Amen.